Diton de Constantin è Dézormô. Dozhéma partia. Bron ke bouè s'abazardi, stou ke le tizon se frèdi. S'te vou pa brolâ ta mézon, skarta la paye du tizon. La mésonze trote in karosse, yeu la vréta pyate dé tsosse. Tozhor se k'è findu semi è se ke brolâ chin le krami. L'ivrogne tourne u kabarè konme le kayon dyin son bouèdè. Fa ke ta pourta ayéze on pa ke le pouvro pojisse kanba. A kè chèr se lèva devan zor si le pan n'è pa kouè a mizor ?